يۇرتىمىز شەرقىي تۈركىستاننىڭ ئىشغالىيەتچى زالىم خىتايغا قارشى ئازادلىق يولىدا 83 يىللىق ھاياتىنىڭ 50 يىلىنى خىتاينىڭ قاراڭغۇ زىندانلىرىدا ئۆتكۈزگەن تەۋرەنمەس ۋەتەن ۋە مىللەتپەرۋەر ئىنقىلابىي ئۇستاز ئابدۇلئەزىز مەخدۇم ئابدۇقادىر داموللام ئوغلىنىڭ شېئىرىي ئەسەرلىرىدىن مىللىتىم. مىللىتىم غايەت، قايغۇلۇق ھالەت، خاردۇر نىھايەت، ھەسرەت شىكايەت. مىللەت بۇلغىنىش، تۈس شەكلى چېنىش، شەنىدىن تېنىش، رەسۋا ئاھانەت. قاي مىللەت تۇرماس، ھېچبىر ئويغانماس، ھالىنى ئويلانماس، ئېغىر قاباھەت. ھەي نادان مىللەت، ساقايماس ئىللەت، ۋۇجۇدۇڭ زىللەت، لەرگە شاھادەت. بولدۇڭ سەن مايمۇن، نىشانسىز مەجنۇن، ئەخلاقىڭ مەلئۇن، ئىپلاس بىر ھالەت. ھۆرلۈكنى قويۇپ، قۇللۇققا ئۇيۇپ، شۇملۇق قوللىنىپ، ياۋگە ئىتائەت. كۆتۈرۈپسەن قورداق، چېلىپسەن دۇمباق، يالاپسەن يالاق، بۇ بىر رىزالەت. ھە دېسە خوش دەپ، ۋەتەن كەڭ بوش دەپ، كەل نۇرغۇن توش دەپ، قىلدىڭ ساداقەت. تەلمۈرۈپ قاقشاپ، بەرگەننى ئاشاپ، ھايۋاندەك ياشاپ، ئەسكىپ نىجاسەت. بۇلغىدىڭ قاننى، ساتتىڭ ۋىجداننى، قويدۇڭ ئىماننى، يوق دەپ قىيامەت. ۋەتەن مىللەت دەپ، دىن ئۈچۈن غەم يەپ، ئاللاھنى ئەسلەپ، قىلدىڭمۇ تائەت. ئوراپ سەللەڭنى، سۆرەپ مەللەڭنى، بۇراپ زەللەڭنى، ئىزدەپ زىياپەت. گەر تاپساڭ پوشكال، يەپ يالاپ تويماي، ئامىن دەپ تىنماي، قىلدىڭ دالالەت. كونۋېرتنى ئالساڭ، ھەميانغا سالساڭ، غەنىيمەت قىلساڭ، شولدۇر كارامەت. ئۇيالماس رەزىل، ھىممەتسىز سەپىل، نەيرەڭباز ھەر خىل، يولۇڭ زالالەت. دىننى پەردە ئېتىپ، ئىماننى سېتىپ، ئەلنى ئالدىتىپ، ئىشلەپ شارارەت. ياتقا قۇل بولۇپ، يارىماس پۇل بولۇپ، قەغەز گۈل بولۇپ، تاپىسەن راھەت. بۇ ئەڭ ئۇيالماس، پەسلىكتىن قالماس، تارىختا بولماس بۇ خىل ئىتائەت. مۇنداق ئۇيالماي، ھېچبىر ئويلانماي، شۇملۇقتىن قالماي ياشاش خاباسەت. دۇئايىڭ بىكار، ھەق سەندىن بىزار، چۈنكى سەن بەتكار، شۇم بەددىيانەت. ئەمدى سەن ياشلار، ئەي قاپاق باشلار، ئەخمەق ئاداشلار، شەكلىڭ بىر ئاپەت. تاراپ بېشىڭنى، ياساپ قېشىڭنى، يۈز كۆز قېتىڭنى، شەكلىڭ نازاكەت. ھەممىدىن بۇرۇن، ئىزدىشىڭ ئورۇن، سۈرەتكەش ھۇرۇن، مايمۇن سالاپەت. بىر ئامال قىلىپ، مەنسەپكە يېتىپ، ئۆزۈڭنى سېتىپ، تاپتىڭ ساھەت. ۋەتەننى سوۋغات، قىلساڭ يوق ئۇيات، ئالساڭ مۇكاپات، خەير ساخاۋەت. ئۆزۈڭنى ئىنسان دېگىنىڭ يالغان، چۈنكى يوقالغان سەندىن ئەسالەت. ئىنسان بولماي قوي، ھايۋان بولۇپ توي، قىلماي بۆلەك ئوي، بولماس خىجالەت. يوقال كۈن كۆرمەي، بۇلغىنىپ يۈرمەي، شۇم دەۋران سۈرمەي، ئى نىجىس كاساپەت. ياشامايلا قال، دۇنيادىن يوقال، تارىختىن سوقال، ياشاش نە ھاجەت. مۇنداق تىرىكلىك، سېسىق چىرىكلىك، ئىپلاس يىرىكلىك، جەزمەن ھالاكەت. بولماستىن سەرسان، دۇنيادىن چاپسان، يوقالساڭ ئاسان، تارتماي مالامەت. سەنلەردە ئىناق، مېھرى ئىشتىياق، بىرلىك ئىتتىپاق يوقاپ ناھايەت. ھەق يولىغا خىلاپ، تەپرىقە ئىختىلاپ، كاززاپ مىكىرلاپ، تۈرلى ئاداۋەت. چېكىدىن تاشقان، ھەددىدىن ئاشقان، شۇم نىجىسلىك باسقان بەختسىز ھالەت. ئورناشقان ئۈچۈن يېشىلمەس تۈگۈن، بولغاچ تۈن ۋە كۈن بالايىئاپەت. بۇ ھالنى ئويلاپ، چىدالماي قايناپ، زارلىنىپ قاقشاپ، قىينالدىم غايەت. لېكىن ئەسلىسەم، ئويلاپ سۆزلىسەم، ئۈمىد كۆزلىسەم، كېلۇر بېشارەت. دېمەك، مىللەت ئاق، كۆز ئاچساق پاتراق، ئىقبالى پارلاق، بەختى سائادەت. مىللەتكە پەسلەر، ۋىجدانسىز نىجىسلەر، ھاماقەت مەسلەر، بولماس كاپالەت. ئى ئەزىز مىللەت، بىزدىكى ئىللەت، بارلىق مۇزەللەت، دەردى ئاسارەت. مىللىتىم ئويغان، كۆتۈر باشىڭ ئىرغان، سېنى خار قىلغان زورلۇق سىياسەت. بۇ شۇملۇق شورلۇق، باسقۇنچى زورلۇق، ۋەھشىي قانخورلۇق كەلتۈرگەن ھالەت. ئۈستۈڭدىن باسقان، چېكىدىن تاشقان، ھەددىدىن ئاشقان بالايىئاپەت. ئەمدى ئويغىنىپ، تېرەن ئويلىنىپ، ھىممەت قوللىنىپ، قىلساڭ جاسارەت. يوقىلۇر خارلىق، مەھكۇم ياشارلىق، قۇللۇق ھەم زارلىق قالماس شول ساھەت. مىللىتىم چاققان، كۈرەشكە ئاتلان، قوللىنىپ ۋىجدان، غەيرەت، شىجائەت. زور قورال ۋىجدان، ھەققانىي جەۋلان، كېرەك ئەمەس ئەلئان، سۈنئىي تىغ ئالەت. قۇرتۇل خارلىقتىن، قۇللۇق زارلىقتىن، جاپاكارلىقتىن، قوزغال، قىل غارەت. قۇللۇقتىن بوشا، ھۆر ئەركىن ياشا، شولدۇر كەڭتاشا راھەت-پاراغەت. سەن شانلى مىللەت، پاك قانلى مىللەت، ئىمانلى مىللەت، ئەسلىڭ نىجابەت. تارىخىڭ ئۇلۇغ، تۇرانى ئۇرۇغ، ئىقبالىڭ قۇتلۇق، نەسلىڭ سالاپەت. سەن ئۈچۈن مەزلۇم، خار-زار مەھكۇم، ھوقۇقتىن مەھرۇم يېتىش جىنايەت. مىللىتىم ھەر ئان بولغىن قەھرىمان، ھېچ چاغ، ھېچ زامان بولما جابابەت. قورقۇنچاق كىشى، ئوڭ كەلمەس ئىشى، قايغۇلۇق بېشى، دىلى جارارەت. يۈرەكسىز ئادەم، دائىم دەرد-ئەلەم، ھەسرەت، قايغۇ، غەملەرگە ھالاۋەت. ۋىجدانلىق ئىنسان، يۈرەكلىك ھامان، قورقماي ھەرقاچان قىلۇر رىقابەت. ياۋغا باش ئەگمەس، ھەرگىز بېرىلمەس، ئالدامغا كۆنمەس، بولماس ھاماقەت. بولماس يالاقچى، تەتۈر دۇمباقچى، يالغان سۇۋاقچى، پەسكەش، نامامەت. قارار ئەسلىگە، باقار نەسلىگە، قىلماس ۋەسلىگە قارشى سانايەت. نەسلىدىن تانماس، شەنىدىن يانماس، ھەرگىز بۇلغانماس، ساقلار رىجائەت. ئالىي ئىنسانغا، پاك ۋىجدانغا، قىلالماس ئاڭغا شۇملۇق سارايەت. ۋىجدان ئارلىقتىن، قۇللۇق زارلىقتىن، تۈرلى خارلىقتىن بولۇر بىرائەت. ئوۋچىگە تايغان بولۇش ئەڭ يامان، بۇ شۇملۇق ھامان ئېغىر جىنايەت. ئى ئەزىز مىللەت، قوللانغىن ھىممەت، باسقىل ھۆرىيەت ئۈچۈن مۇساپەت. قۇللۇق بەكمۇ ئار، قۇللۇق شەرەمسار، قۇللۇققا ھوشيار ئىلماس قارابەت. قۇللۇق جاھىللىق، قۇللۇق غاپىللىق، قۇللۇق كونىلىق، قۇللۇق ئاتالەت. قۇللۇق چىركىنلىك، قۇللۇق مىسكىنلىك، بىتمەس غەمكىنلىك، قەلبىي قاسارەت. قۇللۇق قاتتىقلىق، قۇللۇق ئاچچىقلىق، ئۇ ھەر ئالىدىقلىق، ئەڭ ئىپلاس ھالەت. قۇللۇق مەزلۇملۇق، قۇللۇق مەھكۇملۇق، قۇللۇق مەھرۇملۇق، قۇللۇق شاكاۋەت. قۇللۇق بىخۇدلۇق، قۇللۇق مەھبۇسلۇق، قۇللۇق مەيۈسلۈك، قۇللۇق پالاكەت. قۇللۇق مەلئۇنلۇق، قۇللۇق مەجنۇنلۇق، قۇللۇق مەھزۇنلۇق، قۇللۇق غابارەت. قۇللۇق ئەسىرلىق، قۇللۇق ھەقىرلىق، قۇللۇق داغكىرلىك، قۇللۇق ھېساسەت. قۇللۇق دىلكورلۇق، ئۈستىدىن زورلۇق، ئاستى شۇم شورلۇق، تىلى كالالەت. قۇللۇق ئاقساقلىق، قۇللۇق چولاقلىق، ئەيىبى تولاقلىق، ھېچ يوق كامالەت. قۇللۇق ئېزىلىش، قۇللۇق دەپسىنىش، قۇللۇق يەنجىلىش، قۇللۇق خارابەت. قۇللۇق رەزىللىق، قۇللۇق سېفىللىق، يوقتۇر ئېسىللىق، يوقتۇر شارابەت. قۇللۇق نادانلىق، قۇللۇق زىيانلىق، قۇللۇق يامانلىق، قۇللۇق ئادالەت. قۇللۇق ئوساللىق، قۇللۇق قوپاللىق، تۈرلى ۋاباللىق، تۈرلى مالامەت. قۇللۇق بوشاڭلىق، گالۋاڭ قاشاڭلىق، مەتۇ ساراڭلىق، يوقتۇر ئاقامەت. قۇللۇق ئىپلاسلىق، سۆرەم پالاسلىق، سېسىق شۇم، پاك بولماس ناتاپەت. قۇللۇق بەك زارلىق، نامۇس ۋە ئارلىق، ئەنۋا خارلىقلاردىن ئىبارەت. ھەرقانداق مىللەت، مەھكۇملۇق مۇددەت، يۈزلەنگەن زىللەت، باسقاي پالاكەت. مىللەتكە زارلىق، مەزلۇملۇق خارلىق، ئەركىنسىز تارلىق، قاتتىق ھاقارەت. باغلاقتا ياتمىش، خارلىققا پاتمىش، ئېزىلىپ كېتىش ھايۋانغا ئادەت. قۇل بولۇپ ياشاش، بەرسە يەپ ئاشاش، تەلمۈرۈپ قاقشاش ئەڭ پەس ئىرادەت. قۇللۇققا كۆنۈش، مەھكۇم كۈن كۆرۈش، تارىختىن ئۆچۈش ئۈچۈن دالالەت. قاي مىللەت ئەسىر، شول مىللەت ھەقىر، ھاياتى ئېغىر، ھالى خىسارەت. قۇل بولماي پۈتۈن، ھۆر ياشاش ئۈچۈن، ياتماي تۈن ۋە كۈن، كېرەك ماھارەت. يەنى ئويغىنىپ، قالقىپ، ئىرغىنىپ، قىزغىن قوللىتىپ تۈرلى جالادەت. يېتىش نىشانغا، ئازادلىق شانغا، بۇدۇر ئىنسانغا ھەققانىي رايەت. مەردانە بولۇش، ھەققانىي بولۇش، ۋىجدانىي بولۇش، ئىنسانىي غايەت. شەرەپلىك سۈپەت، ئالىي تەبىئەت، ئىنسانىي خىسلەت، ئىنساپ، ئادالەت. بۇ ئۇلۇغ نىشان، ھۆرلۈكتە ھامان، بولۇر نامايان، ئېنىق ساراجەت. ھۆرلۈك زور نېمەت، ئۇلۇغ غەنىيمەت، مىللەتكە ھۆرمەت، ئىززەت، مۇھەببەت. ھۆرلۈك ئىستىقلال، پارلاق ئىستىقبال، زور بەختى ئىقباللەرگە ئىشارەت. ھۆرلۈك پاك ياشاش، مىننەتسىز ئاشاش، خورلۇقنى توساش ئۈچۈن ۋاكالەت. ھۆرلۈك زور نىشان، ھۆرلۈك ئالىيشان، ھۆرلۈك ئەڭ ئوبدان مىللىي ھاپازەت. ھۆرلۈك شەرەپلىك، ھۆرلۈك ئەرزلىك، ھۆرلۈك زەرىپلىك، ھۆرلۈك لىتاپەت. ھۆرلۈك ئۇلۇغلۇق، بەختى تولۇقلۇق، كۆڭلى يورۇقلۇق، راست قەددى-قامەت. ھۆرلۈك گەۋھەرلىك، تۈرلى گەۋھەرلىك، قىممەت ئەسىرلىك، بىتمەس خازانەت. ھۆرلۈك ئالىي ھال، ھۆرلۈك روھىي بال، باھارگە مىسال، شوخلۇق تاراۋەت. ھۆرلۈك بەلەنلىك، ھۆرلۈك خۇرسەنلىك، ھۆرلۈك دىلى نۇرلۇق، ھۆرلۈك ھالاھەت. ھۆرلۈك بىدارلىق، ھۆرلۈك دىلدارلىق، ھۆرلۈك ھوشيارلىق، ھۆرلۈك پاراسەت. ھۆرلۈك ھېلىملىق، ھۆرلۈك كەرىملىك، ھۆرلۈك يېقىملىق، ھۆرلۈك ساماھەت. ھۆرلۈك ئىللىقلىق، ھۆرلۈك سىلىقلىق، ئوبدان قىلىقلىق، شۈكرى قانائەت. ھۆرلۈك پاساھەت، ھۆرلۈك بالاغەت، ھۆرلۈك زاكاۋەت، ھۆرلۈك نازاكەت. ھۆرلۈك تىلى ساق، ھۆرلۈك دىلى ئاق، ھۆرلۈك خۇش ئەخلاق، ھۆرلۈك ماتانەت. ھۆرلۈك ھەر قاچان ئىنسانىي ۋىجدان، بۇنى ئۇقمىغان غەپلەت، جاھالەت. ھۆر ئەركىن ياشاش، قۇللۇقتىن بوشاش، قانداش، مىللەتداش ئۈچۈن لاياقەت. ھۆرلۈك ئالىي باغ، چىنارى ياپراق، كۆڭۈللۈك ھەر ياغ، ئاجايىپ راھەت. ھۆر بولماي پۈتۈن، دىلدىكى تۈگۈن، يېشىلمەس ھېچ كۈن، ئۆچمەس ھارارەت. ھۆر ئەركىن ئازاد، ياشاش بىزگە زات، قەھرىمان ئەجدادلەردىن ۋاراسەت. ۋەتەنگە خىزمەت، مىللەتكە رەھمەت، ھۆرلۈككە ھىممەت، قەرزۇ ئامانەت. ۋەتەننى سېتىش، قاننى بۇلغىتىش، شۇملۇقتا يېتىش ئەڭ زور خىيانەت. ۋەتەنگە كۆيۈش، مىللەتنى سۆيۈش، شۇ يولدا ئۆلۈش شانلىق شاراپەت. ئى ۋەتەنداشلار، مىللىي قانداشلار، ھەر بىر دىنداشلار، مەقبۇل رىيازەت. ۋەتەننى ساقلاش، مىللەتنى ياقلاش، يۈزىنى ئاقلاش ئۇلۇغ ئىبادەت. مىللىتىم ئازاد، ۋەتىنىم ئاباد، بارچە دىللار شاد دېگەن بېشارەت. قاي زامان ياڭرار، يەر يۈزى ئاڭلار، تەبرىكلەپ داڭلار، ئەيلەپ زىيارەت. توشار خۇشاللىق، تۈگەر مالاللىق، كېتەر ۋاباللىق، بولۇر خۇش ھالەت. بۇ ھالدا مىللەت، مۇستەقىل دەۋلەت، كۆرۈپ بىمىننەت، ياشار سالامەت. شول چاغ بۇ ۋەتەن، گۈلزارلىق چىمەن، مىللىي ئەنجۈمەن، گۈللەر داۋامەت. زور تەرەققىيات، گۈزەل ئىسلاھات، تۈرلى كەشپىيات، قاينار سانائەت. كېرەك ھەر بارە، تەدبىر ۋە چارە، ھەر خىل ئىدارەت، ھەر بىر ۋازارەت. قۇرۇلغان ھامان ھەر بىر زور ئورگان، ھەر تۈرلى مەيدان، ھەر بىر نازارەت. شول چاغ توختىماي، ھارماي-چارچىماي، ئىشلەيدۇ قالماي ھەر بىر جامائەت. چۈنكى ئۆز دەۋلەت، لەززەتلىك نېمەت، ھەر قانداق مىللەت ئۈچۈن زور راھەت. چۈنكى ھەر مىللەت قۇرسا ئۆز دەۋلەت، بىتمەس زور نېمەت، بىتمەس ھالاۋەت. تۈركتۇر ۋەتەن، باي گۈزەل چىمەن، ھەر تۈرلۈ مادەن، ھەر خىل زىرائەت. باغۇ بوستانلار، تاغۇ مەيدانلار، دەريا ئورمانلار، ھەيبەت ساياھەت. چارۋا ھايۋانات، ھەر خىل بىناتات، تۈرلۈ مەھسۇلات، ھەددىدىن زىيادەت. قانچە تەبىرلەپ، ماختاپ تەسۋىرلەپ، يازسا بىر-بىرلەپ، بىتمەس رىۋايەت. قىسقىسى مىللەت، ئەركىن ھۆرىيەت، بولۇپ ئۆز دەۋلەت، قۇرغانلام سائەت. بولغاي گۈل ھامان، دىلى شادىمان، قالماس ھېچ ئەرمان، ھەسرەت، نادامەت. ئويغان مىللىتىم، ئويلان مىللىتىم، قوللان مىللىتىم، ھىممەت، جالادەت. ئويغىنىپ ھوشيار، بولۇپ پىداكار، ۋەتەننى ھەر بارە قىلغىل ھىمايەت. بولۇر شول زامان، مۈشكۈلۈڭ ئاسان، قىلغۇسى ھامان سېنى ھاپازەت. ھەققانىي كۈرەش، ئىنسانىي كۈرەش، ۋىجدانىي كۈرەش، قۇرئانىي ئايەت. ۋەتەنگە پىدا، مىللەتكە ئادا، بولغانغا خۇدا قىلار ئىئانەت. ئامىن، ئامىن، رەببىل ئالەمىن، قىلغىل پات يېقىن دۇئا ئىجابەت. يا رەب، يا كەرىم، رەھمانۇر رەھىم، مەن مۇزەپپەرلەردىن بولدۇم بىتاقەت. يا رەب، مېنى پات زىنداندىن نىجات ئەيلەپ ھۆر ھايات قىلغىل ئىنايەت. يوق سەندىن بۆلەك، مەن ئۈچۈن يۆلەك، سەندىن زور تىلەك، ئەل ئىستىئانەت. قىل ماڭا رەھمەت، ئەپى مەغپىرەت، ئەيلەپ مەرھەمەت، تەۋپىق ھىدايەت. ئامىن، ئامىن، رەببىل ئالەمىن، قىلغىل پات يېقىن دۇئا ئىجابەت. ئەزىزى تىلەر، ھەققە يالۋۇرار، ئاخىرى بېرەر ھۆرلۈك ئىنايەت. جىگەر پارە، يۈرەك يارە، سىقىلسا تەن ئارا جانىم، ۋەتەن دەردى غېمى مىللەتلە، ئۆلسەم يوقتۇر ئەرمانىم. مۇقەددەس دىن مىللەت دەپ، ۋەتەن دەپ ھەر جاپا كۆرسەم، بىلۇرمەن بەختى ئىقبالىم، شەرەپلىك پەخرىي ئۇنۋانىم. دەرىخا ۋەتىنىمنى غەيرىلەر زورلاپ بېسىپ ئالغاچ، يۈرەك باغرىم كۆيۈپ قانىم، قىزىپ قاينايدۇر ۋىجدانىم. بۈيۈك تارىخىي ئازاد مىللىتىم قۇللۇققا ئايلانغاچ، پەقەت تاقەت قىلالماي ئۆرتىنىپ يانماقتا ھەر يانىم. قېيىپ باشىم، ئېقىپ ياشىم، چۈشۈپ روھىم، سۇنۇپ كۆڭلۈم، ئوراپ غەم-قايغۇ ھالىمنى، يېتىشمەي چارە-دەرمانىم. ئېزىلدىم، بىقارار بولدۇم، ۋەلىكىن بولمىدىم نائۈمىد. سەۋەبكىم ۋاقىتلىقتۇر بۇ ئېزىلگەن، بۇ سىقىلغانىم. نىشانەمگە ئېرىشمەككە ئىشەنچىم زور، تولۇق، چۈنكى دېگەچ ھۆرلۈك ئۈچۈن قانداش تىلەكداشلار پىدا جانىم. تۇر، ئەي تۈرك ئەرلىرى، بۇ ئار-نومۇسنى كۆتۈرمەستىن، تېنىڭ ئىرغاپ، كۆزۈڭ ئاچ، باش كۆتەر ئەۋلادى تۇرانىم. ئوغۇزخان چوڭ بابام، ئەپراسىياپ، ئاتىلا، بۇغرالار، بۈيۈك كۆك تۇغلارىن دەپ كۆككە يەتتى ئاھ تارتقانىم. بۈيۈك ئالتۇن-كۈمۈش ئوردا قۇرۇلغان چاغدا شول تۇغنى قۇچاقلاپ تۇرغىنىمدا، ئاقسا ئەرمان يوق قىزىل قانىم. ئېرىشمەك ئەركىن ئازادلىققا ھەققانىي كۈرەش بىرلە، ئاسارەتتىن ۋەتەن مىللەتنى قۇتقازماق مېنىڭ شانىم. ئۇلۇغ تەڭرىم، بۈيۈك دەۋرانىمىزنى ئەسلىگە كەلتۈر، ئېقىت ئەسلى ئېقىندا سۇنى پەزىلىڭ بىرلە رەھمانىم. تىلەك ئارمانلىرىم مىللەت ۋەتەنگە ئەركىن ئازادلىق، ساڭا روشەن مېنىڭ مىللەت ۋەتەن دەپ زارلانغانىم. ھەبىبىڭ ھۆرمىتى يا رەب ئىجابەت قىل دۇئايىمنى، ماڭا رەھمە ئەيلىبان ھەر مۈشكۈلۈمنى ئەيلە ئاسانىم. ۋەتەن سۆيمەك ھەقىقىي دىن ئىسلامنىڭ شوئارىدۇر. ئەزىزۇ دەر شۇدۇر، ھەبىبى ئول ۋەتەن تارىخى ئىمانىم. مەزكۇر ئەسەرنى تەقدىم قىلغۇچى ئەنۋەر يۈسۈپ تۇرانى. مىلادىي 2025-يىلى 12-ئاينىڭ 14-كۈنى، يەكشەنبە. ئامېرىكا قوشما شتاتلىرى، ۋاشىنگتون.